Eklejia in ad. Ejaake kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj. Im āliktata, Paul ej kōnono ñan eklejia eo ilo Epesōs, ej ba, āliktata, koṃwin ejaake kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj, kab ilo aolepen kajoor eo an. Koṃwin kōṇak aolepen kein tariṇae ko Anij ej liwōj, bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae etao ko an devil. Bwe je jab tariṇaik armej, ak je tariṇaik jarin tariṇae, irooj in nana ilo mejatoto, maroñ ko im kajoor ko, im jetōb ro ilo epepen in emarok. Innām kiiō koṃwin bōk kein tariṇae ko an Anij ippemi, bwe ñe raan eo enana ej itok, koṃ naaj maroñ jutak ṇae ri-kōjdat ro. Innām ilo jeṃḷọkin ami tariṇae, koṃ naaj jutak wōt. Lōta eo an Paul ear jeḷọk, Paul, ñan armej ro ilo eklejia Epesōs ej ba ren ejaake kajoor ko aer ilo aer juon wōt ippān Irooj. Kōnke ekar lo bwe ewōr jet ro reṃōjṇọ ilo mour in Christian ko aer, ilo mour in tōmak ko aer. Im ear jeḷọk lōta in ñan er bwe ren ejaake kajoor ko aer ilo aer juon wōt ippān Irooj. Im ejjab men eo wōt, ebar ba bwe ren ejaake ilo aolepen kajoor an Irooj. Bwe jeḷā ke ejaake kajoor ko ad ippān Irooj ke, jej bar ejaake ippān kajoor ko an. Ilo aolepen kajoor an, ejjab ba ilo kajoor an, ej ba aolepen kajoor an Irooj. Im eḷaññe renaaj juṃae etao ko an devil, renaaj jutak wōt ilo jeṃḷọkin men otemjej. Eñin ej lōta an Paul ej lukkuun rōjañ er bwe ren ejaake kajoor ko aer, im ejaake kajoor ko aer kōn aolepen kajoor eo an Irooj. Im ej ba, bwe eḷaññe raan ko renaaj itok, ren maroñ in juṃae etao in devil im kōṃṃan ko an. Im jeṃḷọkin men otemjej ej ba renaaj jutak wōt. Meḷeḷein jutak pen wōt. Kiiō jej aikuj bwe jen ejaake kajoor ko ad ilo ad juon wōt ippān Irooj, kab ilo aolepen kajoor eo an. Kōnke jej lo im eñjake ke ej raan ko renana kein jej jitōñaki kiiō, jej jelṃae kiiō, jej mour ie. Im jej aikuj bōk kein tariṇae ko an Anij ñan ad kakajoorḷọk mour in Christian ko ad bwe jen maroñ in jutak im juṃae ri-kōjdat ro ad. Jej aikuj pojak kiiō bwe jej jab jeḷā ta eo enaaj waḷọk ilju im jekḷaj. Men eo de in jen jutak im pojak, im jab ekajete doon, im jab jekḷepe doon, im jab kōnanaik doon. Ak jen lale doon im jipañ doon bwe aolep renaaj jelṃae etao ko an devil. Āinwōt ad wōj naaj juṃae im jutak iṃaan mejān Anij. Unin an aorōk bwe jen bōk kein tariṇae ko an Anij ippād bwe jen kile etao ko an devil eo. Enaaj itok āinwōt juon piktok, enaaj itok āinwōt piktok in enjeḷ ro an Irooj bwe en ṃoṇe elōñ ri-Christian. Enaaj itok āinwōt juon eo ejouj bwe en kareel armej ñan ippān. Im ñan ro reban eọroñ kakien ko an, enaaj kipel er bwe ren ḷoor e. Men eo de in bwe jen jutak im pojak. Āinwōt naan in ad elukkuun kakajoor kōj, ejaake kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj. Im ilo bok in Epesōs, eḷaññe kwōnaaj lale ilo 6 jebta im 14 eoon ej ba, innām koṃwin jutak im pojak, koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr, koṃwin bōk wānōk bwe en ami penjān ub. Ikōṇaan kōnono kōn ṃool ṃoktata ilo jibboñōn in rainin. Ṃool ej men eo jenaaj lukkuun itok im roñjake im maroñ in bōk katak jān men in ṃool. Im ikōṇaan kakememej aolep bwe ṃool ke ejjab naan in wōt ṃool im ṃōj. A ṃool ke ewōr jitōñaki. Eḷap meḷeḷein im edepakpak. Ṃool elōñ wāween ko jemaroñ in kōnono kake. Im ṃool, ñe ewōr ṃool, ewōr kajoor.